Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp, aus wann ne Wal. Hey, komt ran met mie! Hia räd wie äwa, woo wie kjennen met Gott derch daut Läwen ranen. Met junt es Eduard Giesbrecht. Ekj weet wohan. Welkom, leewe Frind. Welkom to dit Program von Ekj ran. Welkom, Sieglinde un David. Dankscheen. Un welkom uk Heidi. Dankscheen. Vondoag well wie äwa Leew räden. Un dan fangen de veleewde Menschen sikj aun opptoräajen. Vondoag well wie äwa daut Thema räden, waut ons interessieet. Un dan fangt daut Hoat aun to klappren, to puttren. Dan fangen wie ons aun opptoräajen. Ah, wacht mol, nä. Vondoag well wie nich von daut räden. Vondoag well wie räden, woo wie onse Näakjste leewen kjennen. Na, waut es dan daut? Waut es onse Näakjste leewen? Es daut nich daut veleeft sennen, ooda es daut waut aundret? Waut sajchst du, David? Na, ekj jleew, daut rät hia nu nich vom Ehepartner ooda vom Novio ooda Novia ooda Boyfriend, Girlfriend. Hia rät et aul von eenen aundren. Ah, okay, nä, dan daut see ekj. Kunn dee sennen, oba daut rät mea aus bloos von däm, waut du die utjesocht hast. Soo, ekj jleew, daut es krakjt de Trubbel. Dee, waut wie ons nich utjesocht haben. Ah, dän sell, jo, wie uk noch goot sennen. Jo. Jo, wie, manchmol well wie bloos dän Näakjsten goot sennen, wan wie ons em Spieejel kjikjen, jo, ons selfst. Ah, ekj docht, ekj well sajen, die well ekj goot sennen. Oba manchmol mott maun däm Näakjsten goot sennen, dän maun, soo aus du sajchst, dän maun nich, jo, utjesocht haft. Waut es dit Wuat Näakjsten, ooda Näakjsten en Huachdietsch, Spaunisch, mi prójimo? Waut, wäa es dit? Eenswäa, nä? Eenswäa. Ekj, wäa emma besied mie es. Soo, du, jo, uk? Met wäm emma ekj daut to doonen hab. Jo, ekj, okay, wudd sajen, krakjt dee, waut mie ver Uagen es, nä? Daut es dee, waut besied mie es. Daut es mien Näakjsta, jo. Daut es mien Näakjsta. Un dan, oba waut es, wan ekj dan eene Persoon kjan un ekj kom daut dan no, ekj go dän emma ut dän Stich. Soo, ekj haud dän niemols ver de Uagen, soo aus du sajchst. Du woascht dän nich aus Näakjsten haben. Na, dan es nich mien Näakjsta. Soo sajcht Sieglinde. Es daut dan nich mien Näakjsta, ooda? Daut blift dien Näakjsta. Ah, okay, jo, dan. Daut woat dan sennen. Jo. Soo, waut sajcht de Bibel to dit? David, hast du ne Auntwuat? Waut sajcht de Bibel? Waut sajcht daut en 1. Johanes, ooda Sieglinde? Jo, hia 1. Johanes 4, 20. 1. Johanes 4, Varsch 20 sajcht: Wan wäa sajcht, hee haft Leew fa Gott, un es sienen Brooda oba fientlich jesonnen, dee liecht. Wäa sienen Brooda nich goot es, dän hee sitt, dee kaun Gott nich goot sennen, dän hee nich sitt. Dit es, waut hee ons jesajcht haft: Wäa Gott goot es, woat uk sienen Brooda goot sennen. Soo, dit rät oba von eenen Brooda. Okay. Es Brooda un Näakjsta deeselwje Persoon? Okay, oh, daut es nu eene wichtje Froag. Ekj jleew, en daut 1. Johanes Buak, doa rät daut sea väl unja wie Christen. Wan du Christ best, David, un du, Sieglinde, un du, Heidi, dan mott hia Leew sennen. Jo. Dan kjenn wie ons nich jäajen aundre komen. Oba daut sajcht uk opp väl Städen en de Bibel, daut wie sellen aulem goot sennen. Wie sellen aulem leewen. Soo, ekj jleew, wie kjennen daut fuaz fa ons hia aunwenjen. Un uk fa soone Menschen, waut veleicht nich Christen sent, daut wie dan uk leicht Leew wiesen. Waut sajcht daut noch en 1. Johanes 2, Varsch 7? Varsch 9, meen ekj. Varsch 9 sajcht: Wäa doa sajcht, daut hee em Licht es, oba sienen Brooda fient es, dee es noch em Diestren. Okay. Soo, wäa doa sajcht, daut hee em Licht es, un oba nich sienen Näakjsten leeft, sienen Brooda leeft, dee, met däm fient es, daut es em Diestren. Soo, daut pausst eefach nich toop, Christ sennen un nich Leew haben. Daut, woo, jo, daut kjenn wie doa toop brinjen, Heidi. Daut mott, daut rant emma toop. Wan wie Gott goot sent, dan sell wie aules doonen, daut wie onsen Näakjsten uk goot sent. Un, oba dit, wie weeten aule, dit es nich emma soo. Wie haben hia aul mol von Vejäwunk jerät. Daut jeft Persoonen, doa felt ons daut soo schwoa to vejäwen. Woo kaun ekj irjentwäm goot sennen un woo kaun ekj wäm leewen, wan ekj daut nich feel? Ekj jleew, daut es Entscheidunk, nich? Ekj jleew, wan daut es fa Vejäwunk räden, daut maun sikj doafäa entscheiden deit, daut maun däm vezeien deit. Daut felt goot, daut maun saul. Ooda veleicht, daut maun saul, oba nich, daut maun well. Un dan, dan es daut Läwen nich krakjt soo. Daut heet nich, daut et nu woat, ekj woa well, oh, nu sent wie woll goode Frind. Ekj weet nich, waut daut meent. Ekj jleew, daut meent, däm Näakjsten dän Respakjt wiesen, waut am jehieet. Un däm Näakjsten nich dol räden. Veleicht uk mol waut Goodet doonen fa däm. Dän soo behaundlen, soo aus eena wudd wellen, daut hee mie behaundelt. Okay. Dan, halt, dan kom ekj aul wieda, waut ekj kaun doonen to dän Mensch. Nich to aule Menschen hab ekj fuaz daut Jefeel, daut ekj well jieden Dach met dän toop sennen. Un es daut een Trubbel, wan ekj nu, Sieglinde, entschuldicht mie, oba wan ekj nu nich jieden Dach well met die toop Tereré drinkjen? Es daut een Trubbel ooda nich? Daut es nich een Trubbel, oba wan David nich well, daut es een Trubbel. Okay. Ah, wan jie sent befriet. Na jo. Nä, oba ekj jleew, Paulus un Barnabas, dee jinjen hia, nä. Daut heet, dee schauften toop, un dan jinkj eena hia schaufen un eena doa schaufen. Lota finj wie enne Bibel, daut see sikj jetroffen haben. Oba dee stemden nich gaunz toop. Oba ekj jleew, dee Doa wia trotzdäm, hauden see Respekt, eena fa dän aundren. See säden, daut see Gott, daut see Respekt haben, ooda veleicht nich kjrieen, daut see wia, oba daut see daut bewiesen wullen. Soo, waut ekj doamet sajen well, wan du schwoa kjemst met wäm, du brukst je nich aulawäajen schlajcht räden äwa dän. Du brukst je, un du kaust je däm waut Goodet doonen, un däm respektieren, oba daut es nich onbedinjt jesajcht, daut du nu vesieekjst, jiede Jeläajenheit to nutzen, met am toop Tereré to drinkjen. Daut sent äwent veschiedne Persönlichkjeiten. Maunchmol nich jieda paust toop eent fa Jo, uk wan bejreessen, jo. Ekj denkj, daut es, dan wiest maun aul Respekt un Leew, wan maun, uk wan maun nich, soo aus David sajcht, uk wan maun nich emma kaun met däm enstemmen, oba wan bejreessen, däm veleicht noch eenen gooden Dach wenschen, maun brukt nich met däm toop läwen. Soo, ekj hab nu noch eene wichtje Froag. Wie haben hia von Entscheidunk jerät, du sajchst, daut es eene Entscheidunk. Es Leew nu een Jefeel ooda eene Entscheidunk? Ooda wudd daut goot sennen? Es daut eene Leew ooda eene Entscheidunk? Waut jleefst du, Heidi? Ekj wudd sajen, daut es beides. Maun entscheit, een Mensch goot to sennen. Uk däm, dän maun nich soo schlucken kaun, daut kaun maun entscheiden. Un ekj jleew, wan eena ver Gott kjemt un aunfangt fa disen Mensch to bäden. Un eenfach sajcht, ekj weet, Gott, daut es uk dien Kjint. Soo, uk wan mie daut schwoa felt to sajen, wan et een Mensch es, waut ekj von dän Voda well haben, hee saul mie een bät bäta jlikjen aus däm Näakjsten. Soo, ekj kaun am schwoa utstonen, soo aus ekj wudd dan, mien natieelja Mensch wudd dan uk sajen, dee es schwoa uttostonen. Oba ekj mott je ver Gott komen un sajen, okay, ekj weet, Gott, du leefst mie, un du leefst uk Jan. Soo, wan ekj mie dan doatoo aun dän Jedanken jewennen doo, like, daut mott ekj daut sajen, dan woa ekj uk fa am bäden. Dan woa ekj opp eemol sajen, oh, wan daut uk Gott sien Kjint es, dan es hee uk mien Brooda. Soo, veleicht haft hee irjentwaut Trubbels ooda irjentwaut, fa waut ekj uk bäden kaun. Un dan jleew ekj, et trakjt eena siene eejne Jedanken doatoo, daut dis Mensch es, jo, et es nich mien basta Frint. Oba miene Jeschwista sent veleicht uk nich emma miene baste Frind, oba ekj kaun dee veleicht soo stonen loten un Leew bewiesen, wan et daut fält. Jo. Un waut Ekj well sajen, daut es oba sea schwoa, fa Menschen bäden, dee maun nich soo sea schlucken kaun. Ekj weet, wie sellen daut doonen, oba daut felt schwoa. Daut felt schwoa. Ekj weet nich, aus onse Toohierasch un onse Tookjikjasch daut soo schwoa felt aus mie, oba fa mie es daut nich eenfach. Oba daut es eenfach eene Sach, woo wie en läwen. Wie läwen emma met Menschen toop. Wie sent, daut jeft Menschen, dee sajen dan, nä, ekj well mie apoat trakjen, ekj well met kjeen waut to doonen haben, dan bruck ekj kjeen Leew bewiesen. Oba ekj jleew nich, daut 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 helt kjeen Mensch ut, uk gaunz auleen opp dise Welt to sennen. Oba ekj jleew uk nich, daut Gott daut soo jewult haft. Ekj jleew, Gott well daut, daut wie Leew haben un daut wie Jemeenschoft sellen haben. Oba de Bibel sajcht, wan wie haben jesajcht, daut et eene Entscheidunk es. Oba de Heilje Jeist wirkjt daut uk en eenem. Wan doa en 1. Korinta es de Gow vom Heiljen Jeist eenfach Leew, es de jratste Gow. Un hee halpt ons uk, jo. Ut eejne Krauft, es to sajen, daut es sea schwierig. Un ekj hab dise latste Doag nojedocht, wan du denkjst, waut Leew deit, woo väl Probleme kjennen nich vehindat woaren, wan du Leew hast? Wan wie denkjen wudden, woo väl Striet un Zank es doa, wan Menschen wudden aunfangen to sajen, ekj leew, ekj hab Leew, ekj well Leew bewiesen. Woo väl Kjrich, jo, opp de Welt. De Weltkjrich. Kunn daut nich vehindat worden sennen, wan Menschen wudden met Leew jehaundelt haben? Un ekj jleew, daut sajcht uk, doa sajcht et, jleew ekj, von de Bibel uk, daut doa sent een Deel Sachen, oba de Leew es daut jratste. Un daut es fa ons aus Menschen soo schwoa, daut utenaunda to kjanen, waut es fa Leew sennen, soo aus wie aum Aunfank aunfangen, daut Jefeel, daut eena sikj befrieen well. Un waut es dan wäm goot to sennen, wan et schwoa felt. Ooda uk Gott siene Leew to vestonen. Daut sent aules veschiedne Sachen, woo wie met läwen motten. Oba ekj mucht die Moot moaken, leewe Jugendliche, leew dee Persoonen, dee die schwoa faulen to leewen. Daut woat die halpen em Läwen wieda to gonen. Un dan, du woascht, wan du jleefst, du sust dän Schlajchtet doonen, wan du dän Goodet deist, un du jleefst, du woascht Schlajchtet bie han, daut woat die bloos halpen em Läwen wieda to komen. Un du brukst die nich kjemmren, waut met de aundre Persoon es. Daut es Gott siene Sach. Bewies eefach Leew un bat daut näakjste Mol. Dit Program woat en Bolivien produziert. Wan du Froagen ooda een Thema hast, dan schriew ons no ons Facebook von Ekran ooda schriew ons een E-Mail no ekran@gmail.com.